Ateker me Kumam, itienu benyo? Man Moses Chan Opwonya, i nyimu kan, atie kede welo, ame ber kong akelo. Bo nenunu, ko udo be ngai no, ne pong opwoyo neno. Apwoyo ber, manager. Jo mito winyo nyingi kede ka iyai iye. Yeah, ango olwonga be General Dennis Dadon, ayai Kalaki District, Oleo Center, atimo music. Crew na nyinge Bulletproof Crew Soldiers. General ngai? General Dennis Dadon. General Dennis Dadon. Yeah. So now waro do lwongi be General Dennis Dadon. Yeah, man. Yeah, iwaco na be iyai Kalaki Oleo. Yeah. And itimo music. Atimo music. Itimo music acal benyo? Atimo music mar pwonyo jo, campaign songs, iko do were wogo me nyom nyom mogo atimo. Bas. Yeah. Iwaco be crew ni olwongo benyo? Bulletproof Crew. Bulletproof Crew. Yeah, man. Jame dukuli amulo gi. Ah ah, igwe ai dada dada. Okay, crew no itienu kede jo adi? Otie kede jo kanyare. Mar ber nyingi ka itwero yuto nano. Atie kede Jabwe de Mike, Iji Mary Boy, Original Joel, Badman Murphy, Silver Master, General Dennis Dadon, DGP Samo. Mari mar apat, yeah, riek, man, riek mogo. Itie kede were adi? Atie nan kede were 41. Were 41? Yeah, man. Alo in igeo goco wene? Ageo goco 2020 dwe me 12. I 2020 dwe me 12. Yeah, man. Mwakini nan oromo 5. Itie kede were 41. Yeah. Wer ber kong moro acel kenekene. Kur nan atam be were go 41 di wer li ba dano na. Aya. Mi acel, man. Beda beda tek. Oweko mag tich atek. Beda beda tek. Mhm. Oweko mag tich atek. Eh, ba. Yeah, man. So, ejakait no bedo awer kara, bedo abeda tek ba, wek omak tic atek. Do nan ejakait in itie waco be bedo abeda tek, wek omak tic atek. Nyo omio, yeah, in iwok iko waco be jo, bedo abeda tek, jo mak tic atek? Iudo jo do bedo abeda i yo le, arabo benyo? Aneno kede wang cunye. Atie kede buddies na mogo ka ngato oyie kuno me moni mana. Audo boys tie bedo abeda around. Odiko kano udo jo tie bedo abeda kaka dano mak tic moro. Kome cila cila. Kome tie, kome cila twali. Dano li paro be amak number 7 arabo nyo. E dia li settle. Li settle li. Da dano ko cucungo be, ba man, man mia ber gimoro kano. Eh, ber, wa. So ko yango be omakunu tic atek, wek unu kwo yot. Ore, kuno wa. Cingwa. Do ko dongo Kumam. Mano General ngai, General Dadon. General Dennis Dadon. Bedo abeda tek, omakunu tic. Now, General. Yeah, man. Angeo be mwakini 5 ame nen itieko go. Yeah. In ibedo kede lazima challenges atot i music nino. Yeah, abedo kede challenges atot sana. Me agege, abedo kede logo logo moro kede manager na. Do li oko succeeding. Ako bedo kede promoter na logo logo. Eh, ba. Lastly, ako ot i jera i dwete 8, do nan adwogo i dwe me 6, nan atie around. Atie kede wer a tie wok sabit adikino. Atieko time, do pwodi atie editing en. Mano Prison Life. Kara iyaro lwonge benyo, Prison Life? Prison Life. Kwo me jera. Kwo me jera li yot. To in kata pwodi ibedo i jera, ejakait idoro wok kede wer. Yeah, man. So, lie komoro yam kop atitidi ne fans ni. Yeah, amito pwono jotenen wan ayesani. Amito pwono managers dede me Kumam Gallery. Atie kede wer ame atimo ne jo me Kumam Gallery. To kenekene kita ngola ngola ke li ame iwinyo, do angeo oyaro wuodo no soon, next week. Bas. Amaru dede, apwoyo pi supporting wa, apwoyo pi supporting Kumam music. Apwoyo pi supporting Kumam Gallery. Kumam nyai. Opwoyo sana. Atie kedu nakanaka. Aya, bas. Yeah, man.